Fell-awen. Ass-agi ad d-nawi tamacahut n tqubaɛt d uḍerray-is. Amacahu. Ad tt-isselhu Ṛebbi am usaru. Tamacahut-nneɣ ad telhu am tziri n unebdu, n yiṭij mi d-iteddu. Tella tqubaɛt, aḍerray-is, yella wuccen, taɣaḍt, ibellirej, afellaḥ, uccen ad yečč iɣid n tɣaḍt. Taɣaḍt tettḥarab ɣef mmi-s. Tettḥarab ɣef mmi-s, tettnaɣ nettat d wuccen. Terna taɣaḍt-nni. Nettat tesɛa acciwen, uccen-nni ur yesɛi ara. Yiwwas iruḥ, yebna-d acciwen n wakal. Iɛedda yessawel-as i tɣaḍt. Yenna-yas: "Ldi-n tawwurt." Tenna-yas: "Ur tt-id-ttelliɣ ara. Ur yi-tetteḍ ara mmi." Tettḥarab ɣef mmi-s. Yenna-yas: "Ldi-n tawwurt, neɣ ffeɣ-d ad nemberraz. Ad twaliḍ tiyita n wergaz." Tɛedda teffeɣ-d. Akken i d-teffeɣ tɣaḍt-nni, tefka-yas kan tiyita, tessemraḥ-it deg lqaɛa. Nettat tesɛa acciwen, netta ur yesɛi ara. Iɛedda iruḥ. Iruḥ hna, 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 hna. Ifaq-as i tqubaɛt. Tesɛa arraw-is sufella n ttejra. Tberrek fell-asen deg lɛecc-is. Yiwwas iɛedda yessawel-as, yenna-as: "A taqubaɛt, ḍeqqer-iyi-d yiwen. Ḍeqqer-d yiwen neɣ ad aliɣ." Tenna meskint tɣil ad yali ɣur-s, tumen-it. Tɛedda tḍeqqer-as-t-id. Tuɣal meskint diɣ mi truḥ ad d-tawi lɛic-is deg taffa, yettɛaṭṭ-itt-id uḍerray-is. Yenna-yas ad teffeɣ, ad truḥ deg taffa-ya. Nettat ad truḥ meskint ad terwel. Mi d-truḥ diɣ ad terwel. Yiwwas iɛedda-d diɣ ibellirej. Yenna-yas: "Acu kem-yuɣen a taqubaɛt?" Tenna-yas: "Aql-i. Mi d-ruḥeɣ ad d-awiɣ lɛic-iw deg taffa-agi n nneɛma, yesqaqay uḍerray-is, iqqar-d inu." Yenna-yas: "Iya." Yenna-yas: "Ikellex-ikem uḍerray-is." Yenna-yas: "Ini-as, ɛni aḍerray-is yesɛa taffa? Taffa, wid tt-id-ijemɛen d widak akken-nni i tt-id-ikerzen deg ccetwa, tettazzal deg-sen tidi deg unebdu, widak ixedmen taffa, wid iɛettben deg ccetwa, sserwaten deg unebdu." Mačči ines taffa-nni, nniɣ-as iya. Armi d imi truḥ diɣ ad d-tawi lqut-nni diɣ-nni i warraw-is, gar yirden d tmeẓẓin deg taffa-nni. Dɣa yenna-yas uḍerray-nni: "Acu kem-id-yewwin ar taffa-inu?" Tenna-yas: "Acu?" Tenna-yas: "Ɛni yesɛa uḍerray taffa? Taffa, wid iɛettben deg ccetwa. Rnan iṭij unebdu. Jemɛen-d nneɛma. Acu imi qqaren taffa?" Mi ara d-megren nneɛma ad xedmen tidert, ad qqlen ad rnun tamuqint, tamuqint ad xedmen aqettun, aqettun d taffa. Imaten ad srewten. Tuɣal truḥ diɣen i teqqel armi d lɛecc-is, yuɣal-d wuccen-nni. Yenna-as diɣen: "Ḍeqqer-d yiwen neɣ ad n-aliɣ." Yeqqel iɛedda-d ibellirej-nni. Yenna-yas tettru: "Acu kem-yuɣen a taqubaɛt?" Tenna-yas: "A tin yeqqel-iyi-d wuccen-nni, ala yiwen i yeqqimen n mmi, yenna-d ḍeqqer-d yiwen neɣ ad n-aliɣ." Yenna-yas: "Tumneḍ, ɛni yezmer wuccen ad d-yali?" Yenna-yas ur yezmir ara ad d-yali. Yenna-yas lameɛna ḥader ad s-neɛmel i Bellirej-nni. Yenna-yas yerbeḥ. Armi d-yuɣal, yenna-yas ḍeqqer-d yiwen neɣ ad n-aliɣ. Tenna-yas yiwen ad yeqqim ɣur-neɣ d ameqqar aktin. Yenna-yas ihi ad ruḥeɣ, ad d-beggseɣ tagest uberwaq, ad n-afgeɣ am lebraq. Tenna-yas rid ma d-aliɣ. Iruḥ yewwi-d aberwaq, icudd-it deg-s, iɛreḍ ad yafeg ulac, iqqers uberwaq-nni. Yenna-yas ḍeqqer-d mmi-m neɣ ad n-aliɣ. Tenna-yas rid ma d-aliɣ. Yenna-yas ad beggseɣ tagest n tifest, ad n-afgeɣ am nnefs. Tenna-yas rid ma d-aliɣ, iruḥ yewwi-d tifest, icudd-itt d agus ibegges, iɛreḍ ad yafeg ulac. Yenna-yas ay tiṭ, anwa kem-isḥercen akka? Tenna-yas ih, ɛni kan ɣer mi Bellirej-nni. Iɛedda wuccen-nni iruḥ. Iruḥ hna, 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 yewweḍ ar Bellirej-nni. Iruḥ yettnaɣ-it, yenna-yas: "D keččini i yesḥercen taqubaɛt." Yenna-yas: "Yya, aẓ-d ɣur-i", i Bellirej-nni. Iɛedda yeṭṭef uccen-nni deg teɛrurt. Yewwi-t deg teɛrurt, iruḥ yewwi-t ar lebḥer, la yettdewwir. La yettdewwir, yettdewwir, a s-yini: "Amek tga ddunit a Mḥend?" Yenna-yas: "D tazeggaɣt." Yenna-yas: "D iqelwacen i tsetteḍ. Amek tga ddunit a Mḥend?" D tacebḥant. Yenna-yas: "D izamaren i tsetteḍ. Amek tga ddunit a Mḥend?" D taberqact. Yenna-yas: "D iyuzaḍ i tsetteḍ, d iwtal i tsetteḍ", iḥseb-as-d akk ayen isett. Armi d imi yeɛya, iɛedda iḍeqqer-it ar daxel n lebḥer. Iḍeqqer-it ar tlemmast n lebḥer. Imir a s-yini wuccen-nni: "Ssufeɣ-iyi a lmuja ɣer rrif, ad fkeɣ amud i Ṛebbi." Winna, tinna t-id-ssufeɣ lmuja-nni, a s-yini: "Ɛad ẓẓaḍ iɛeqqu zerɛeɣ timẓin. Ẓẓaḍ uccen zerɛeɣ timẓin." A t-terr lmuja arma d talemmast. Akken i yekka wass, armi d ayen yeɛya tesleɛb-it lmuja-nni, yenna: "Ssufeɣ-iyi a lmuja ɣer rrif, ɣef wudem n Ṛebbi." Tɛedda tessufeɣ-it ar rrif lmuja-nni, yeqqim la yettergigi. Ata iruḥ-d ufellaḥ. Yewwi-d tiɣideṭ-is, ileḥḥu-d, yufa-d uccen yettergigi. Yenna-yas: "Acu k-yuɣen ay uccen?" Iɛedda yeḥka-yas, yenna-yas: "Iḍeqqer-iyi-d Bellirej ar daxel n lebḥer." Yenna-yas: "Atan tḍeqqer-iyi-d lmuja", yenna-yas: "Aql-i ttergigiɣ deg usemmiḍ, ur anda ruḥeɣ." Yenna-yas: "Lukan ur ugadeɣ ad teččeḍ tiɣideṭ-iw, tili ad k-awiɣ." Yenna-yas: "Awi." Yenna-yas: "Ur k-tt-ttetteɣ ara." Yenna-yas: "Cukk-iyi s Ṛebbi." Yenna-yas: "Cukkeɣ-k s Ṛebbi, ma d agedda ččiɣ-ak-tt." Iɛedda yewwi-t ar wexxam-is, yeǧǧa-t netta d tiɣideṭ-nni. Akken yeffeɣ ufellaḥ-nni, iɛedda yeqqar, yessawal: "Bab iɣid, bab iɣid, bab iɣid", akken ur yettɣad ad yerẓ mɛahed Ṛebbi-nni. Akken ad yerẓ mɛahed Ṛebbi, yeqqar-as: "Bab iɣid, bab iɣid", ulac win i s-d-yeslan. Iɛedda yečča-tt. Akken d-yekcem ufellaḥ-nni, yenna-yas: "Anda tella tɣaṭ-iw, ay uccen?" Yenna-yas: "Ihi ččiɣ-tt." Yenna-yas: "Acu ɣef terẓiḍ mɛahed Ṛebbi?" Yenna-yas: "Ssawaleɣ bab iɣid, bab iɣid, acu ur d-tesliḍ, ččiɣ-tt." Yenna-yas: "Ihi, tura." Yenna-yas: "Lḥu ad k-awiɣ ɣer ssuq." Yenna-yas: "Ma tesɛiḍ kra n uḥbib ad d-iban ass-a." Iɛedda yewwi-t ar ssuq, yeqqen-it deg tewwurt n ssuq. Zik-nni, tella yiwet tewwurt kan deg ssuq, yiwet ad teffɣeḍ deg-s, yiwet ad tkecmeḍ, yiwet kan tewwurt. Syin ad teffɣeḍ, syin ad tkecmeḍ. Yeqqen-it dinna, netta yeqqim-d mbeɛd, iɛuss-it-id. Kra n win ara iɛeddin fell-as, a s-yini: "Hatan, wali, ccah, ur k-yeḍlim win i k-yeqqnen din." Armi d imi d tameddit, dayen fukken akk imsewwqen, yeqqim ssuq weḥd-s, iruḥ-d, ibra-yas-id, yenna-yas: "I tura ay uccen, tesɛiḍ aḥbib?" Yenna-yas: "Nniɣ-ak lukan sɛiɣ aḥbib, tili sewwqeɣ. Lukan mačči d aḍad, tili ad sewwqeɣ." Ɛeddi, mi ara k-id-yewwi-t-id wuccen-is, tura lukan tesɛiḍ aḥbib ad k-d-ibru. Imi nekk i k-iqqnen, nekk ara k-id-ibrun. Yenna-yas: "Wellah, imi teččiḍ taɣideṭ-iw, axaṭer uccen yerra ifeẓ yiwwas." Iɛedda yezla-t, iruḥ yewwi-t, yuza-t, yečča-t d imensi. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad.